Heit sin ich mol mit eich verzähle komm, wie mer friesch immer verzählt han. In Deutsch, in unser Deutsch. Wiel ich wor heit doheim un han am Telefon gemischt un do han ich en Noticia gesiet. Un die Noticia seit so, as die Gesproch, wo die Gisele Bündchen gesproch hot vun Kind aun un de Autor Rodrigo Hilbert, as die am Verschwinne is. Un das is unser Gesproch. Das is de Hunsrück. Das is, wo mer spreche vun klein aun. Un jedes Johr, wo romgeiht, sieh mer, as mer weiniger spreche dun. Mea un nich uns, awer noch schlimmer, die Kinner, wo komme dun, die spreche nimmi. Die spreche alles mol, wiel in die Schul ward etwas gemach, oder alles mol doheim dun die Eltre bissje spreche mit enne, awer unner sich dun se nimmi spreche. Un etwas is sicher, wann das so wieter geiht, dann dut unser Sproch werklich verschwinne. Mer sin noch vun de Letschte, wo kenne unser Sproch behalle un wo kenne unser Sproch fa die andere, fa die Junge lerne, as die kenne nota fa sa Kinner, fa sa Enkelje och lerne. Mer kenne uns net schäme. Vör de Johre wor's Verbott, wor uns heit un net wieht vun weg vun heit, wo Deitsch spreche in Brasil wor Verbott gewen. Die Eltre wisse es gut, awer heit, es is net Verbott. Mea dun's verbiede. Un nich uns, wann mer losse spreche. Fa was net unser Kinner lerne Deitsch spreche? Fa was dun mer das verliere? Vör de Johre wor's Verbott, awer heit sin mea schuld, as mer es net doheim mache dun. Un der wisst, ich wone wieht vun weg vun doheim. Ich wone hie in de Norwege. Awer ich denke so, mer komme nie net uf en Platz, wann mer vergesse, vun wo aus mer komme. Mer misse behalle, was unser Eltre, was unser Vovere vör de Johre samme geschaff han, un net bloß vun Dings spreche, awer och vun unser Traditions, vun unser Kulture, das misse mer behalle. Deswege dun ich dich enlade, as mer alles mol kenne bissje Hunsrück mitsamme spreche. Mer drinke unser Tee. Hie is es kalt, do is es worm, awer das macht nix. Mer dun mitsamme Kraft mache, as mer unser Sproch kenne behalle. Mer spreche net bloß vun friesch. Mer spreche och vun das Dings, was mer kenne mache, was mer jetzt kenne mache un was mer nota do hie 2, 3 Johre mache dun. Dann dun mer unser Hunsrück behalle. Fa immer. Komm schon Tee mit mer drinke.